Nab'e, primero. Ukab', segundo. Urox, tercero. Ukaj, cuarto. Ujo', quinto. Uwaq, sexto. Uwuq, séptimo. Uwajxaq, octavo. Ub'elej, noveno. Ulajuj, décimo. Ujulajuj, undécimo. Ukab'lajuj, duodécimo. Roxlajuj, decimotercero. Ukajlajuj, decimocuarto. Ujo'lajuj, decimoquinto. Uwaqlajuj, decimosexto. Uwuqlajuj, decimoséptimo. Uwajxaqlajuj, decimoctavo. Ub'elejlajuj, decimonoveno. Ujuwinaq, vigésimo. Utzij upixab' ri tinamit Ch'ab'al Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.